ये आकाशवाणी रायपुर हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन के संग मीनल तिवारी के जय जोहार। अब सुनव आज के प्रमुख समाचार। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ह काली रायपुर म प्रदेश के मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के प्रतिनिधि मन के लीन बैठका। निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश के दीन जानकारी। केंद्र सरकार ह बस्तर के माओवाद प्रभावित जिला म भाजपा के 24 पदाधिकारी मन ल दे हे एक्स श्रेणी के सुरक्षा। उहें, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष ल मिलिस जेड श्रेणी के सुरक्षा। अउ आकाशवाणी समाचार रईपुर कोति ले छत्तीसगढ़ के सात ठिन जिला म अनुबंध के आधार म अंशकालिक संवाददाता बर काली 12 अक्टूबर तक अर्जी जमा करे जा सकत हे। अब समाचार विस्तार ले। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ह काली रईपुर म प्रदेश के मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल मन के प्रतिनिधि मन के बैठका लीन। बैठका म राजनीतिक दल के प्रतिनिधि मन ल आदर्श आचरण संहिता अउ निर्वाचन व्यय अनुवीक्षण के संबंध म विस्तार ले जानकारी दे गीस। चुनाव बेरा गाड़ी अउ रैली के मंजूरी के प्रक्रिया अउ ये संबंध म भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश के घलो जानकारी दे गे हे। बैठका म विधानसभा चुनाव के बेरा उम्मीदवार मन कोति ले नामांकन पत्र दाखिल करे के प्रक्रिया के संबंध म जानकारी दे गीस। बैठका म राजनीतिक दल ल अनुपस्थित श्रेणी के मतदाता, जेमा 80 बछर ले जादा आयु वर्ग के लोगन अउ 40% ले जादा दिव्यांगता वाले मतदाता मन बर डाक मतपत्र ले घर-घर जाके कोन किसम ले मतदान करना हे, ये बताए गे हे। आदर्श आचार संहिता के पालन कराए बर प्रदेश के आने-आने जिला म जरूरी कार्रवाई करे जात हे। कोंडागांव जिला म 9000 ले जादा जगह म राजनीतिक होर्डिंग्स, पोस्टर अउ बैनर हटाए के कार्रवाई करे गीस। एकर संगे-संग निर्माण शिलालेख अउ आने पट्टिका ल ढाके जात हे। उहें, चुनाव आयोग के निर्देश के मुताबिक विधानसभा चुनाव लड़इया उम्मीदवार या फिर राजनीतिक दल कोति ले छपवाए प्रचार सामग्री म प्रकाशक के नाव अउ पता जरूरी हे। एखर पालन करे बर राजनांदगांव जिला म प्रिंटिंग प्रेस के मेसर्स, स्वामी अउ प्रबंधक मन ला आदेश जारी करे गे हे। एखर संगे-संग ये बखत आचार संहिता लागू होए के सेती नवरात्रि परब के मौका म रतिहा 10 बजे के बाद कोनो भी किसम के आयोजन म रोक लगा दे गे हे। अतकेच नई, गरबा समेत आने आयोजन स्थल म राजनीतिक पार्टी प्रचार-प्रसार घलो नइ कर पाही। प्रदेश म शत-प्रतिशत मतदान कराए बर स्वीप कार्यक्रम म कतकोन जागरूकता कार्यक्रम कराए जात हे। एमा जांजगीर-चांपा जिला म जिला निर्वाचन अधिकारी ऋचा प्रकाश चौधरी के निर्देश म जागरूकता अभियान ले सियान, दिव्यांग, युवा, तृतीय लिंग अउ महिला समेत आने मतदाता मन ल मतदान करे बर प्रेरित करे जात हे। एमा कोसा कांचा कंचन, वोट करेगा जन-जन के थीम म स्वीप मलखंभ के आयोजन पामगढ़ के संत शिरोमणि गुरु घासीदास महाविद्यालय म करे गीस। ये बेरा म मलखंभ खिलाड़ी मन ह किसम-किसम के करतब देखा के मतदाता जागरूकता के संदेश लोगन ल दीन। संगे-संग वोट मानव श्रृंखला बना के मताधिकार के उपयोग करे के संदेश लोगन ल दे गीस। छत्तीसगढ़ के राजधानी रईपुर म आज दूरदर्शन कोति ले विधानसभा चुनाव म आधारित परिचर्चा कार्यक्रम के आयोजन करे गीस। छत्तीसगढ़ के चुनावी बिसात शीर्षक ले आयोजित ये कार्यक्रम म कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़, बहुजन समाज पार्टी समेत आने-आने पार्टी के नेता अउ प्रवक्ता मन भाग लीन। कार्यक्रम म भाग लेवत राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अउ भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ह किहीन कि भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ के ये विधानसभा चुनाव सामूहिक नेतृत्व म लड़त हे। एक सवाल के जुवाब म ओमन किहीन कि अभी तक घोषित 85 उम्मीदवार मन म चार झिन सांसद ल टिकट देना ये बात के परिचायक हरय कि भाजपा एसो चुनाव ल कतका गंभीरता ले लेवत हे। ओमन आरोप लगाइन कि पाछू 5 बछर म छत्तीसगढ़ के पहिचान देश भर म भ्रष्टाचार अउ घोटाला के प्रदेश के रूप म बने हे। अउ ये 5 बछर कांग्रेस के कुशासन के सेती जाने जाही। उहें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ह किहीन कि कांग्रेस ह छत्तीसगढ़ ल पाछू 5 बछर म भ्रष्टाचार, अपराध अउ नशा के गढ़ बना दे हे। ओमन किहीन कि चुनाव के बाद राज्य म भाजपा के सरकार बनही, तो राज्य लोक सेवा आयोग, पीएससी, के घोटाला के जांच करे जाही अउ दोषी मन के खिलाफ कड़ा कार्रवाई करे जाही। कार्यक्रम म शामिल होत कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता राधिका खेड़ा ह पाछू 5 बछर के दौरान राज्य म कांग्रेस सरकार के उपलब्धि ल गिनावत किहीन कि पाछू 5 बछर म छत्तीसगढ़ म माईलोगन के खिलाफ अपराध कमती होए हे। ओमन किहीन कि कांग्रेस सरकार ह छत्तीसगढ़ के विकास बर बहुते काम करे हे। संगे-संग ओमन आरोप लगाइन कि केंद्र सरकार ह छत्तीसगढ़ संग भेदभाव करे हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन आप मन आकाशवाणी रईपुर ले सुनत हव। छत्तीसगढ़ के खबर ले हे आपके वास्ता, अउ खबर के विश्वसनीयता ले हे हमर वास्ता। आकाशवाणी समाचार रईपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के संगे संग हमर समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के संग अपन मोबाइल म घलो सुन सकत हव। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर अउ यूट्यूब में घलो हावय। हमर फेसबुक पेज हरे Chhattisgarh News on AIR, Twitter handle CGAIR News अउ हमर यूट्यूब चैनल हरे छत्तीसगढ़ एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के संगे संग आपके मोबाइल के माध्यम ले हम आप तक पहुंचत हन। छत्तीसगढ़ के हर खबर बर सुनत रहव आकाशवाणी समाचार। अउ अब आगू बढ़बो बांचे समाचार कोति। केंद्र सरकार ह बस्तर के माओवाद प्रभावित बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा, कोंडागांव अउ कांकेर जिला म भारतीय जनता पार्टी के 24 पदाधिकारी मन ला एक्स श्रेणी के सुरक्षा दे हे। उहें, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष अमित जोगी ला जेड श्रेणी के सुरक्षा दे गे हे। केंद्र सरकार के निर्देश म ये जनप्रतिनिधि मन ला सीआरपीएफ सुरक्षा दिही। ये संबंध म राज्य सरकार ला चिट्ठी भेजे गे हे। पुलिस अधिकारी मन के मुताबिक, ए संबंध म आदेश मिलतेच जम्मो संबंधित मन ला श्रेणी के मुताबिक सुरक्षा दे गे हे। भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या छत्तीसगढ़ पीएससी मामला म छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के फैसला ला बहुत अहम अउ सुधार के दिशा म ठोस सार्थक पहल के शुरुआत बतइन हे। भाजयुमो प्रदेश इकाई के परिवर्तन उद्घोष कार्यक्रम म शामिल होए बर आज बिहिनिया रईपुर पहुंचे श्री सूर्या ह पत्रकार मन ले गोठबात करत किहिन कि छत्तीसगढ़ पीएससी म कथित रूप ले होए घोटाला के मुद्दा ला भाजयुमो के प्रदेश इकाई ह जोर-शोर ले उठाइस अउ न्याय मांगे के काम करिस। एखर सेती छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ले न्याय मिलिस अउ पीएससी म होए 18 नियुक्ति ला उच्च न्यायालय ह रोक लगा दे हे। आकाशवाणी समाचार रईपुर कोति ले छत्तीसगढ़ के सात ठिन जिला रईपुर, सक्ती, सारंगढ़-बिलाईगढ़, मोहला-मानपुर-अंबागढ़ चौकी, मनेन्द्रगढ़-चिरमिरी-भरतपुर, खैरागढ़-छुईखदान-गंडई अउ गौरेला-पेंड्रा-मरवाही म अनुबंध के आधार ले अंशकालिक संवाददाता बर अर्जी मंगाए जाथे। आवेदन प्रपत्र समाचार सेवा प्रभाग के वेबसाइट www.newsonair.gov.in के वैकेंसी सेक्शन अउ आकाशवाणी समाचार रईपुर के ट्विटर हैंडल सीजी एआईआर न्यूज ले घलो डाउनलोड करे जा सकत हे। अर्जी ला पूरा भर के काली 12 अक्टूबर तक रजिस्टर्ड पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट ले रईपुर के सिविल लाइन स्थित आकाशवाणी केंद्र उप महानिदेशक सह केंद्राध्यक्ष के नाव ले भेजे जा सकत हे। अर्जी देवइया के उम्र 24 ले 45 साल के बीच होना चाही अउ पत्रकारिता या जनसंचार म स्नातकोत्तर डिग्री या फिर डिप्लोमा के संगे संग कोनो भी विषय म स्नातक के संग पत्रकारिता के क्षेत्र म 2 साल के अनुभव होना जरूरी हे। एखर अलावा अर्जी करइया मन ला जिला के मुख्यालय या नगर निगम के सीमा के 10 किलोमीटर के भीतरी के निवासी होना चाही। कंप्यूटर अउ इंटरनेट के जानकारी होना चाही। केंद्र सरकार, राज्य सरकार या सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारी अउ राजनीतिक दल के सदस्य मन ह एमा अर्जी नइ कर सकय। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल कोति ले हाई स्कूल अउ हायर सेकेंडरी मुख्य अवसर परीक्षा बर फारम भरे के काम शुरू हो गे हे। सामान्य शुल्क के संग परीक्षार्थी 31 अक्टूबर तक फारम भर सकत हे। मंडल के सचिव प्रोफेसर वी के गोयल ह बताइन कि परीक्षार्थी विलंब शुल्क के संग 1 ले 15 नवंबर तक अउ विशेष विलंब शुल्क संग 16 ले 31 नवंबर तक परीक्षा फारम भर सकत हे। ओमन बताइन कि स्वाध्यायी मुख्य अउ अवसर परीक्षा ले जुड़े परीक्षार्थी ऑनलाइन परीक्षा फारम भर सकत हे। उहें, मंडल कोति ले चलाए जा डीएलएड पूरक परीक्षा बर विशेष विलंब शुल्क संग ऑनलाइन परीक्षा फारम भरे के आखिरी तारीख 20 अक्टूबर तक बढ़ा दे गे हे। रईपुर स्थित श्री रावतपुरा सरकार विश्वविद्यालय के दूसर दीक्षांत समारोह म आज राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन वर्चुअल तरीका ले संघरिन। ओमन डिग्री मिले विद्यार्थी मन ला शुभकामना देत किहिन कि राष्ट्रहित ला मानत काम करय अउ समाज अउ राष्ट्र के सरलग सेवा करय। समारोह म तीन प्रख्यात मनखे डॉक्टर वी के सारस्वत, जे एस राजपूत अउ आशुतोष राणा ला मानद उपाधि दे गीस। उहें, 31 झिन विद्यार्थी मन ला डॉक्टरेट, 36 झन ला स्वर्ण पदक अउ 2664 विद्यार्थी मन ला स्नातक, स्नातकोत्तर के उपाधि दे गीस। आखिर म प्रमुख समाचार एक घांव फेर। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ह काली रईपुर म प्रदेश के मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के प्रतिनिधि मन के लीन बैठका। निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देश के दिन जानकारी। केंद्र सरकार ह बस्तर के माओवाद प्रभावित जिला म भाजपा के 24 पदाधिकारी मन ल दे हे एक्स श्रेणी के सुरक्षा। उहें, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष ल मिलिस जेड श्रेणी के सुरक्षा। अउ आकाशवाणी समाचार रईपुर कोति ले छत्तीसगढ़ के सात ठिन जिला म अनुबंध के आधार म अंशकालिक संवाददाता बर काली 12 अक्टूबर तक अर्जी जमा करे जा सकत हे। एकरे संग छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।